5G mat kit phan ana, 4G o khu network hoi kit lo. 5G hong do phan a hi, na 4G, na phone a cha, na phone chu 4G hi a le, kan ta lo chu. Network ki sel cha khe em. 87963. 1433. 87963 ba. 14338. Guna ke number ang ki share pin lang. Share wa lo. 8 Kita kita tuloy. 7963. Ali, li. 1 433. 1433. 8, 8. Nang ko do ta la. Na pa mi na na la o. Ni. Ka sa mi na ki. Oh, he. Ring ne. Ai. Ali. 87963. 8 7963. 1 433. Alice, Alice. राबड़ी के ठंडा मीठा मलाई रबड़ी, आगरा का पेठा होगा। राबड़ी के ठंडा मीठा मलाई रबड़ी, आगरा का पेठा होगा। राबड़ी के ठंडा मीठा मलाई रबड़ी, आगरा का पेठा होगा। राबड़ी के ठंडा मीठा मलाई रबड़ी। Pi ne ne ham nao sen. Nao sen. Pi ne ne ham nao sen. अच्छा, आजा, मैं सब walk करने जा रहा हूँ। Ga lok ke. फोन लेके आता हूँ। फोन लाते हैं। Om ta wa ke wa ke wa ya. फिर सीधे चलना है ऐसे, तब जाओ। मैं नहीं जा रहा। Pang kem ke bol pang ya. Hi, hanga mina. Hi. Hi. Ay, Malvi, huno asa tabi. Hi. Cocomelon la, Cocomelon. Hi. Cocomelon la. Cocomelon la, Cocomelon. Malvi, hi. Oh, We are in our journey on the sky. वहाँ पर हम जा रहा हूँ। बिहार में जाना है। Hi guys. Hi guys. Welcome. अभी जा रहा हूँ चांदनी चौक कबूतर मार्केट में। Khai pong ke pandit ta yang lo lo, koi ni hom. Uisan ni lo ho si si. Amul na ki hon di, sa ki hon kani di. Angkat di. Ka ki man cho hon, ka hom le na lai bin. Uisa pum khat jen ki that di nga, ane di mong mong ki mu zo lo. Keni sa si ma ka koyu ne wanga. Sa hing ne thei lo ti, e dam mo je ga ke na ma ni di nga alu to dal ke ni. Min ne, amin hoi jong amin lo. Amin nge da ngai ne chu sa lo, na sa lo le ti. Sigil za bin san chai jap lo lai. So, sa. Sigil za. Sile, atom bom gilpi he. Khon. Amdo te na. Ne le cha ka kisi mo cho. Sa, sa. Ipi matot ha. Boiler ha. Ai pi le. Nom ta ne khom ne ne ka bol. Ka lai mo mo yang na. Pial hol lo. Ai. To dinga kumlun. Kumlun kiwa ka ka bol he. Government a dinga kumlun he. Yo a dinga wan zun lai ta. Ai pi le. He cha pu yong. Zomato a call da le. Lim cho ya, ong lun pa na tes. Zomato a ka order lu ya, nu lam pa. Yong, uisa cho. Uisa pa cho la. Pal bo mong cho a jal di ta cho tun la. Sa te nau te cho de du yang we. Friends. No, na. Ya, ya, lam. Amigos Arena, se ga lu chet na win. Kyong hi, sol kho lo wa. Ta fai, ta fura na hi, chet de ka ti hin. Ipi le, chet na neo neo, kyo en ko bo ki, oh. Fai yang la. Chi hin. Lang hi kizo jep lo lai hi. Ya li ho ang ki fian chai tan. Phamai wang chai poi. Tai. Wak chi jang, jang lai hin. Football pa wang hi, kizo. Kizo wa dan tai. Tough ground. Amigos. Bol mai na. Si jing e. Ko ya kai ga bit ding wa kan kap mai mai hin. Lai Ronaldo. Ronaldo hin. Ronaldo lai a vet na to na ho. Sa wa cha ki to de. Ni ti lang a. Ho ta chun ki khen na om poi ni ti lang a yong. Pung khat an buk le sang thum cheng ei la win. Ni ti lang tang ki khen na om poi. Ronaldinho. Aloi pa ya. Pa wang he. Pa wang le hin. Ronald Henal ya. Tai ko na ki lu nai. Tai ka che ding. Ni na thei thei a. Ni hong ki chep ka ai. Sa te nau te ji te sa te ka ka pu ya ki chep sa de ka ti. Ki pan ta we. Li ho a vet na. Sa a vet na. Very safe. Lai ki to de to holding. Lai. Ang ji hin. Hen ko ka lhom jep mo hin. Lai kal do de. Lai. Pu pau. Inu pa teo. Pangal pa Messi lai. Lai vet. Yo, inko wang se. Sa hi, ko hi tawin. Holo. Sa te nau te. Num sa thei le yeng win, wan ban na yong sa ko, wan hi ban tum ka nei lo tai. Ground chu. Hai tau, hai tau, hai tau, hai tau. Le, te, ta. International a ki chem dan dan na. But na ki si le pha ta. But ki si le pha ye. Thei tui ta, thei tui ta, bol but la tango, garia, garia. Ha? Pim. Nopu of the match. Nopu, nopu, nopu. Malvin yong o to. Ni to, ani to. Malvin ani to. Kecil manta, Malvin ani to. Peta, peta. Peta, peta. Peta. Thiem ta we, thiem ta we. Nini a lai to, Malvin bol hang pe anin. A thiem ta we, Malvin thiem ta we. Malvin je thiem ta we. A thiem ta we. A thiem ta we. Malvin thiem, thiem, thiem. A thiem ta we. Thiem ta we. Thiem e, thiem e. To hi. Round hi. Ka chon so do ta po win. Ka theng the tu yong ari ni se se. Chong chu ka ro ga ai ki le mi lo mong mong. Ki chiem nom hong nom nom na nong thin lai. Gol nom ma ga lim ga ki la de ka ti u bo we. Ayong le a. Tu kong ki chai ta we. Kyo family o tu kong ki chai ta win. Ari yong. Ani nunga ho yong. Chai tan. Bul chu. Kyo chu ki chai tan ba na ho lut diu tai. Tai. Sunga thei tui don ho phal hi lo ja ka ki chai do diu pula nga ha. Thei tui cho khat khat hi. Ni khat na khat khat. Ni tel ni ni ka don diu da. Hai, kai, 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 ba na mi yo ki chem ni tang do ta. Chu chu na lai yin. Si ding yong min tha ho hong lut ve ve win. Tai ban. Ban ki chim pai de tan. Ban ho. We wish you a Merry Christmas. Correct. Kisa sili. We wish you a Merry Christmas. We wish Christmas and a happy. Happy Mother Day. Hello, nang matao. Happy Mother Day. Happy Mother Day. Happy Mother Day. Hi, Mother's Day. Cake cutting si la pe ta hin. Special guest ba? Special guest. Happy Mother's Day la. Happy Mother's Day. Happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Ih, Malvi, happy, as, loire. Ngao kante, ete. Happy birthday. Happy birthday nge. Tua hi. Lo dam le, nga ngai, ngai nu in. Inu te sang in sojo ki kho sa le, sandal ka khat be ki mudam ti hin. Set li ham, sneaker ham. Wish in bol ho. Ki hin sim pi o chunga ki pa tuang ki se jin. Yes, a ki ko bang lung tan. Happy Mother's Day achu pasal ni de ham. Iya, ma ho jo kini sa sa da. Happy Mother's Day. Dam son na. Happy go. Wang, wang, wang. Suma siya. No ya ni ya. Kichoba, pasal ni sa kiti jano na ni sa kina. Landan mo si ba. Ama ni sa yo. Ay, dama yo ni sa wa pasal zon. Ni wa se, ya se da. Kapenya winang ni nia sa da. Ampana wangpana. So na pa nin sa te kel ko. Kai tang hen. Jepang, Jepang. Video ka na. Una, ya? Kaya sa sa wala ba. Duam. Mo hi. Sponsor ho to mother so si dim kila wa hin ta hi. Ki wang hi le. Ki wang hi le ju chan. Amu jim se na ta jun se. Mother's Day chu mangta tala ka den. Nge, a Mother's Day lo wa di ta. Kai, kai, kai. Tun ne cake ne tau te lum ho i phong tho win lang. Oh, ngi Mother's Day ya. Oh, tita. No me, no me. Mame. Ke ho ka be pa hung vilin ai da la ke di dan tai. Pa gari gin sit. Nozzle pipe change karo. Ha do ho ke ve. Wai pa si su ta ye. Ting. Bong de ro ta. Ini te ho yong. Ki op ma dingin. Aku pinang ka zon bin na wai wang som de pang. Ho lamkai ho. Pha sa le ang le. Bui lo the, op lo the, ke lo the, op ma ka che ve, yang sung mi te ho. Nong ho nong, yo se thale nga, ho ka che ve. Ngai lun ha hang, Api, Malvi, Kesi, Guna, Kei, Malvinu ka che ve. Inlang a ho yang, ka pana ka pang tho ve. Ang kile do anding dam se la kong lun te ning tau ning yel do vo. Lampi ki hon na dingin. Lampi thip be yang, mi thip be yang. Lampi tuni, lampi lungzin ni ko hi, a mihem thip be yang he. Ba ke ho, ile, thip up de, bo, i phao hin tanga tang to. Sa carbon, de. Bo ngo yang ye pao ke le ho sit de ya. Lampi a hong rai ye. Ade, mangkan, petawe. Ika, mata, kace, ungku. Ige ma khai wel. Tai KMC workshop. Nam ko le Emmanuel Hospital. Lai ho ile. Loi ho ta. Unsa i maman lo de kai le le kin win. Papi om hi be ye win. Bon um ya, he loi ho yong gen thei ta. Mangsa wa en sapi ipu yeng le. Sa le le. Ite sa ten fan tiang le. Ano mi no mi ti du ya, wa mo, no sa le, le sa. Bulletproof kia lo le, me chang kha le boi kit ta. Bulletproof kia o hem, jacket he pun. Emmanuel Baptist Church. What a vest, vest for? Bulletproof. Me chang lut thei lo no kia o hin. Ta hi. Lai, ti o ma chi ho, chi ni bong noi tha lele, ong wa lele, in so loi. Lai, Kalapar CRP 112 Battalion, B Company ho a to win. CRPF. Kalapar hitan, Kalapar mo lo wan na ve bo, Kalapar long sa mang tai. Chicken in the road. Ap nom tak ain hewan na. E si ding tu. Ipi ilo. Iso ta. Lam tawe. Hang gim nei an sau le, ngei mo le, yo ngin. Cham na hang ti da ne ma hang gim nei pue. Opoi, opoi. Di Kalapar. Ong kahan hai ong lo e. Rice hill ong lo ya. Kalapar ta e. Supi ho ti le nom ji keng ni ho. Supi ho hina le tha tha di ho. Keng ni ho. Gam sung su kan tu lu di ta ji Tumnopopi area ta e lai. Lai to na e. I lut le, le khela ko na Tumnopopi. Keng ni ho. Keng ni ho. Kat pa na. Keng ni ho hin, Tumnopopi pata win, si khel le. He kong pau ti di, he pau wa, kong pau wa zai kong pau hin. Kong pau. He, lo le na hang hin. Ngai lut um tak, hang gim nei, um sit um tak hang e. A tha na ha, a tha mang sa thei lo. O, koi wa sa. Te Tumnopopi hi lai tan. Lai khel le. Welcome to Zai Kong Pao. Kolon mi long on Zai Kong Pao ti wa, yong pao wa Thang Kong Pao in lai. Thang Kong Pao. Yang Kong Pao lo dan lai. Yang Kong Pao. Lai, lai, kit le lampi yong num tan. Emergency ta yani, tilong an pudi ya lampi ka sim so zang, corona ka sim so. Ka hung uva ka lampi a sim chai mun to. Zang ka langa in ho khu Haijang. Haijang Christian Church. Hi vin. Fan sa thim lo ya che. Kimu be lou ding tan. Asun uva diu tai, asun uva diu tai. Nurses te dinga district headquarter. Kangpokpi, e wa ma sei uvin Kanggui tiuva koiman het kit lou. Songpi jong Lamka, Songpi Lamka koiman het lou. Mei nupi khat, anoa koi bom set na, ki se mo, ti um ti vin. Ini black, kona di bom ni ko. Keng ko, tu black itu. Keng ni. Keng ko, nuan ki se da. Ayang ko. Pasal ke tina ni. Ba, ken ko wat lai, Daili, kang lang lagi tahu. Lai Kong Pao kan ke lele. Da Daili. Sana, sana. Pao ase le Uili. Passport diam? Kele. Please, music view. Be, battery, mo sa. Anyau, anyau pa. Hold on, hold on, hold on. Hold on, hold on. Lampi ki lum khat ta, ja carbon ki bo. Na. So, so, ti o bo, ti kenga kiti lou, ka re kati uve. In sai sikit hi. Daili, Daili, wait, wait. Daili. Daili tan. Daili. Pastor Gavin. Gavin. Ko keng ne te. Ko hi kit tai. The Dai and the Li, Daili. Ipao ase le, Uili. Uili. Lampi. Kak Bungal te, Kak Bungal te. Chongzen, Reverend ni, Pastor khat lou na. Elmo ho vin de lou, bol ai bol nauva, nampi pumpi ki thua, tuni to. Ki um jing jing le tu to di na chu. Area a naimei lachen ho jouse, nichi tu i tu uva. Ta hi, chi op na ka chiu hin, pi le mun lang ho chu. Ki dung tai Kangpokpi, Daili kikhel Kangpokpi tan. Amun lang kan kap diu hin. Sao jong sao leh din, viewer ho na phun lou diu ahi. Vet nom lou le na kakai diu ahi. Je chu. YouTube sai mana ka chum dong. YouTube, 1 hour, one view. 1 hour, one view te. YouTube, 1 hour, one view. 5 hour, two view. Sei uvan ta, 5 hour, two view vang. Subscriber pha leh sela tamtah kinei ta. 1.3K bol la. 2 point ni tai. Chuleh Kangpokpi police station tah homa sangkol hung kia pong kapu nato dan han se su jingin. Wa om nei te chung longa. IT Road Kangpokpi lai nu te kai hang len ta nahi tan Kangpokpi eng tip peh jingin. Ang hel hel lung anatom jing toi. Ba ki lo dam. Chan le itum dam, chan le na kum le kahung kipah le jing chu. Ha? Na kum diu la kahung pah de bouve. Nu nao chapang hit ke ngan chi to ko dam am ji hello. Mai di la. Lai ahi tan. Thomas Ground ahi, len tah tah ong ai la mun dim set. Thomas Ground ahi, pah e. Kal ka, tiop na program ma hin, so so ahi. Kal pak ti ki vin, tam ka e pi le. Pun na so ke vin. Lai kum diu ta ba. Lampi hoi lai ha. Jani, jani. Tam. Jani, helicopter, lam ki kham. Helicopter lou. Ha? Nem, nem sa, ngai jani. Nem sa la ki siki. To ahi. Amun tu ka lhung tauve. Lang khoi ti dan ahi. Ram. Pan de tan ka gari jong chu. Thao tum set na kisun ahi. Mi kim jap lou lai, koima che uva lou uvin. An ne a chi jing lai ahin, kiman sah nauva ahi. Hechoi hung nok sa le in, lam lam jing in toi. An ne a chi jing lai ahin. Nengpihoi api tena an ne a kachiu ahi. Lai jong phuk kan kan kit nauvin. Video kan ki kap man lou, mo si ahi. Tunia hi insung thum kikhop le. Insung thum. Three family, Nengpihoi te pa ma, four family. Ma he, ha do di nu se. Wa ni hin. Thai men mo, je men nom le jong, thai men mo je mo. Sunga ki del loi. Lhacha pu. Pu te jong le ma, ai, eini jong le lhacha pang ji ai. Long thama ka tu. Lang thma ka to na la. Tuni kiman cha cha nom mong mong.